啊，我们不要一直晒了啊。啊，那个 不会听啊。 来嘞。来，笑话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 。 啊，这也是我们 的文化。 哎，这个我们的古董歌，你好。 我有一件哈，再说了个号，反正今天这不是， 博士。 啊，博士。妈的，博士不。外面，班长。哦，果然是班长们呀。 哎，还能班长。啊？ 哎，我们要两个人同时上场的，乱七八糟的。 女生，女生了。 啊？ 哎， 我忘记了，我 忘记，跟你打来招呼。所以哈， 年纪大比较小，他先。 啊？我来试看看了，再看看。 还在那？哇，厉害！哎，对，哎，不错吧？啊，不错啊，现在古董的歌都跑出来了，啊，高老师啊。有那个为国争光。Harakatan, harakatan han kora i, roti na kawan. Among. Kukupo. Ay, kucila ko. Ang yari ka, parang rawr na ko. Kucila ko. Kucila ko, kanina ni Risi. Ay, ay. Ay, ay. Ay, ay.